Бэлшэрэй юрэнхы һуралсалай дунда һургуулиин багшанарай зүгһөө хүндэтэ мүрысөөндэ хабаадагшадта, мэргэжэлтэ шүүбэригшэдтэ халуун амар мэндые хүргэнэбди. Ажалдатнай амжалта, бэедэтнай элүүр энхые үнэн зүрхэнһөө хүсэнэбди. Мүнөө сагта түрэл хэлэ үзэлгэдэ тон ехэ анхарал хандуулагдана. Ямаршье хэлэн ганса тэрээн дээрэ харилсажа байгаа арадай хэлэн бэшэ, зүгөөр бүхы дэлхэйн баялиг гэһэн хараае 2011 оной октябриин 1-эй Россиин Федерациин арадуудай түрэл хэлэ зааха тухай гол бодол гэршэлнэ. Тиимэһээ ургажа ябаһан залуу зоноо, илангаяа һургуулиин шабинарые хэлэнэйнгээ баялигтай, буряад хэлэн дээрэ харилсаха хэрэг буряад хэлэнэй багшанарай тон дэлисэтэй үүргэ болоно. Мүнөө танай анхаралда Спасова Дарья Матвеевна, түрэл хэлэ зааха бүлгэмэй хүтэлбэрилэгшэ, хэжэ ябаһан ажалаа дурадхахые зүбшөөгыт. Харалганай мүрысөөндэ илаһан, түрүү һуури эзэлһэн, үнэтэй шанда хүртэһэн, шабинараа угтан абана, хүндэмүүшээр үүдээ нээнэ буряад хэлэнэй кабинет. Сайн байна, хүндэтэ нүхэд, тойрогой конкурсдо хабаадагшад, шүүмэгшэд. Танай анхаралда 2017–2020-дохи жэлэй һургуулиин буряад хэлэнэй багшанарай зааха аргын бүлгэмөөр хэгдэһэн ажал хөөрэжэ үгэхэмни. Бүтэһэн мүнхэ бэрхэ тааха Бэлшэрэй дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багшанарай бүлгэм зургаан багшанарһаа бүридэдэг. Багшанарай тухай хэлэхэдэ, барандаа дээдэ һургаалтай. Мэргэжэлэй зэргын тухай харахадатнай хадаа, хоёр багшамнай дээдэ мэргэжэлэй зэргэтэй, гурбан багшамнай нэгэдэхи мэргэжэлэй зэргэтэй. Дабаева Татьяна Даниловнамнай һая жэл хүдэлжэ байна. Саашаа хадаа өөрынгөө хадаа мэргэжэл дээшэлүүлхэ гэжэ һананабди. Мэргэжэлээ дээшэлүүлхын тула манай багшанар хадаа жэлһээ жэл бүри хадаа элдэб янзын хадаа курснуудые хадаа гарадаг. Энэ диаграмма дээрэ харахадатнай, тэрэмнай хадаа жэлһээ жэл бүри дээшэлжэ байна бшуу даа. Багшанарнай барандаа хадаа сугларжа, өөрынгөө хадаа сэдэб абаһан байгаабди. Бүлгэмэй. Тэрэ бүлгэмэй хадаа сэдэб һургуулиингаа сэдэбтэй хадаа һайн холбоотой. Нэрлэжэ хэлэхэдэ, һурагшадай зохёохы ажал ябуулгын аргаар түрэл буряад хэлые үзэхэ дурые татаха, түрэл буряад хэлые үзэхэ баримтатай болгохо. Тэндэмнай хадаа тодорхой зорилгонууд гарана. Тэрэ тодорхой зорилгонууднай хадаа ямар үүргэтэй гэхэдэ, һурагшадаа, багшанараа, баһа һурагшадай гэхэ хэмжээндэ хадаа буряад хэлэндэ хадаа хэлэ үзэхэ, зааха, хүгжөөхэ ёһо гэжэ оролдохо. Һурагшадай зохёохы, оюун ухаанай, ёһо журамай бэлиг абьяас хадаа хүгжөөхэ гэжэ. Ниигэмэй бүлгэмүүдтэй, һуралсалай болон гүрэнэй олон ондоо эмхи зургаануудтай харилсаа холбоонуудаа эдэбхижүүлжэ абаха гэжэ. Тэндэмнай хадаа гол ушар хадаа хүсэн байгаа юм бшуу даа, условия. Эдэ танилсахадатнай. Тэрэ сэдэбнай хадаа табан шатаһаа бүридэнэ. Нэгэдэхи шатамнай эмхидхэлэй шата болоно, хоёрдохимнай шэнэ һанаа бодол нэбтэрүүлхэ хэрэгтэ тохиолдоно. Гурбадахи шата түсэб бэелүүлгын тухай мэдээсэл суглуулха болон тэрэ мэдээсэлээ шүүмжэлхэ ажал. Мүнөө жэл бидэ дүрбэдэхи шатада хүрэлээрэнди, нүгөө жэлдэ хадаа би дүршэлөө хадаа баһа харуулхабди энэ сэдэбээрээ. Багшаар талаар энэ сэдэбтэ юу болохоб гэхэдэ, багшанарай мэргэжэл дээшэлхэ, буряад хэлэнэй багшанарай шэлэгдэһэн хүдэлмэри зорилготой олон тоото түсэб бэелүүлгэдэ хабаадаха, багшанарай мэргэжэлтэ мүрысөөнүүдтэ дүнтэйгөөр хабаадаха. Һурагшаднай шэдэ баһа һуралсалаа дээшэлүүлхэ, олон олимпиадануудта, мүрысөөнүүдтэ хабаадажа, дүниинь хадаа һайжарха, нютагай ниигэмэй эрхилһэн түсэб бэелүүлэгдэжэ хабаадахада һурагшадай тоонь олошорхо, һурагшадай өөрын хүгжэлтэ һайжарха гэжэ һананабди. Тиин дээрээ нэмэри хэшээлнүүдые хадаа бидэ һургуулида хадаа хододоо бэелүүлжэ байнабди. Энэ юумэндэ харахадатнай, манай һургуулиин дунда иимэ хадаа семинарнууд, нэмэри хэшээлнүүд хадаа болоно гээшэ бшуу даа. Бүлгэмэй сэдэбһээ багшанарай хадаа сэдэб гарана. Багшын өөрынгөө хүгжөөхэ гэжэ шэлэһэн сэдэбээр хадаа танилсаа хадаа, һурагшадай оюун ухаан болон зохёохы абьяас хүгжөөхын хадаа талашье бии, хүгжөөхын хадаа тала бии. Зарим хадаа ондоо ондоо хадаа аргануудые хэрэглэжэ, буряад хэлэнэй, литературын хадаа шэлэндээ хайжууруулха гэжэ хадаа багшанарнай хадаа оролдожо байдаг. Өөрынгөө сэдэбээ хэрэглэжэ. Тиимэ дээрээ дүрбэн шэлтэй болон танилсуулха болон тэгэлээрээ хубаалдаха зорилготой хуралдаануудта элидхэл хэдэг. 2018, 19-дэхи ондо Маргарита Николаевна хадаа хоёр хуралдаануудта хабаадаһан байна. 2019, 20-дохи ондо хадаа Спасова Дарья Матвеевна өөрынгөө сэдэб талаар хадаа хуралдаануудта хадаа хабаадана. Дээдэ хэмжээнэй түсэл болон программануудаар хадаа хоёр жэлэй саада тээ манай тойрогто Буряад гүрэнэй университедэй багшанарай хүтэлбэрилгын хадаа шэнэ түсэл ба программанууд зохёогдожо байна. Энэ хоёр жэлэй хадаа хүдэлмэри һуралсалай ном, уншаха ном, ажалай дэбтэр, нэгэдэхи, хоёрдохи классай һурагшанар манай тойрогой һургуулинуудаар хадаа уже хэрэглэнэ. Авторнуудай дунда манай багша Хартанова Валентина Борисовна. Һурагшаднай аймагай ба тойрогой олимпиадануудта хабаадажа, үрэ дүндэ хүртэлсэдэг. Хододоо һайн шанда шан абажа байдаг. Тэрэнэй ондоо конкурсын хуралдаануудаар хабаадажа, баһа иимэ һууринуудта аймагайшье хадаа, тойрогойшье талаһаа хадаа, можыншье талада хадаа абадаг. Тушина харна бэетэй, дүрбэн харна маатай, альмана шоуна хубилганна ба. Зэ, Татьяна Борисовна, биднай баабай, нүгөөдэхи хэрэлдэхэ болёо. Болёо, болёо, хэрэлдэхэ болёобди. Алагдаша гэжэ бэшэгдэһэн аюултай хүн байна гү гэхэдэ, этигэшэ шадаха үгы. Үгы гэхэ, арбан борбилоо, хүсэн байгаа. Нэгэншье гаргадаггүй. Табан зуунай харанһаа тахагүй морёор ерээбди. Мянган зуунай харанһаа минаабай морёор ерээбди. Сайн байна! Багшанарнай һургуулидаашье, һургуулиин гадаада таладашье хадаа хүдэлмэри хэдэг. Ядамга һуралсалай жэлдэ хадаа манай һургуулидамнай буряад хэлэн практическа хүдэлмэринүүд табадахи, зургаадахи классай гэжэ сборнигууд хэблэгдэжэ гарадаг байгаа. Үшөө дахин Хартанова Валентина Борисовна тухай хэлэхэдэ, тэрэ уншаха ном, һуралсалай ном, ажалай дэбтэрнүүд тухай хэлэхэ. Үшөө багшанарнай дүгнэһэн ажалда хабаадалсадаг. Буряад арадай ёһо заншалай фестиваль Алтаргана. Эрхүү можын буряад хэлэнэй мэргэжэлтэ багшанарай холбоодо Спасова Дарья Матвеевна, Валентина Борисовна хоёр оронобшо даа. Тиигээд өөрынгөө сэдэбэй хүдэлмэри элидхэл хэжэ, багшанарнай хадаа гүрэнэй хоорондохи, тойрогой хоорондохи хуралдаануудта хабаадалсажа, баярай бэшэг абадаг.